Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarikde ian na·simana 11, 10 month, 2025 mo. De ripengrang, mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode na·simana first-ode 24 kal·a. Second-ode baita kal·ana, 43 kal·a mo. 43 kal·a. Jemangan mijalo na·sima second-ko angni second on·atako ra·achim, uamangde man·jawa mo. Ian anga na·simana mijalode 9-kosa on·a, aro 7-kosa on·achim mo. Ian 0, ending-de aro 6. Ian na·simana mijalode namen success ong·jajok. Jemangan second-ko ra·achim, je biapo second man·a na·sima second-ko ra·a, uamangde man·jawa mo. Indiba anga first-o na·simana ian 24-ode 100% success ong·e man·a. Maina direct number-o anga na·simana angni isapko on·a mo. De, da·alde na·simana anga angni house aro ending isape on·giminko na·simangna on·atchenggen. Skanggipa jemangan na·simang angni isapko ra·na sika ra·na gita man·gen mo. De ripengrang, angni video-ko namnikgenchim ong·ode, subscribe ka·e donbo mo, aro saksa sakgipinna share ka·bo, like ka·bo. De, da·alni video-o anga na·simangna skanggipa house-ko ra·benga. Jemangan house-ko kal·na sika kal·na gita man·aigen. Da·alni house-de je biapo second man·a na·sima house-ko ra·bo. Da·alni house-de ian 1-ko man·a mo, 1-ko man·a, 0-ko man·a. Ending-de 5-ko man·a, 8-ko man·a mo. De, da·ode na·simang jemangan da·alni house-ko kal·na second-o kal·na sikode, 1 ming 0-ko ra·e nibo. Ending-de na·simangna 5 ming 8-ko ra·na gita man·gen. Skanggipa na·simang uniko 01, 10 dake kal·bo. 58, 85 dake kal·bo. 05, 50, 18, 81, 15, 51, 08, 80 dake kal·na gita man·gen mo. Na·sima uniko kal·na gita ming 12 guti ong·katgen. Jemangan tari kal·na sika, tari kal·aibojok. Da·ode, da·alni bako anga pair number-ko second-na ra·benga. Da·alni pair number-de pangna on·ronga gita na·simangna mingbonga select ka·e ra·ba mo. Da·alni pair number-ode na·simang 55-ko kal·e nibo. Aro 88-ko kal·e nibo. 99, 99, 00, 66. Iako na·simang kal·e nina gita man·gen mo. De ripengrang, da·alode na·simang unikode ia 55-kon ra·e nibo. Ia 88-ko ra·e nibo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·gen. Jemangan na·simang ra·na sika, ra·ebo. Da·alni isapode pair number mingbongade ian na·simana anga select ka·baha. Jemangan pair number-ko ra·na sikode, ra·na gita man·gen. Da·alni direct number-koba ra·benga mo. Da·alni direct number-o baitako anga ra·bengana. 59, 58, 96, 95, 86. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen mo. Ripengrang, unikode na·simana ia 58-ko on·atenga. Ia 95-ko on·atenga mo. Jemangan na·simang angni isaponiko ra·na gita man·gen. Direct number uniko ian minggnide na·simangna select ka·e on·atenga mo. Da·ode, jemangan na·simang hit number-ko kal·na sika. Da·alni hit number-kode mingbonga ra·ba mo. 85, 85, 68, 69, 60, 15. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen mo. Ripengrang, unikode ia 15-ko ra·e nibo. Angni hisapni gita ia 85-ko ra·e nibo mo. Jemangan ra·na sika, ra·ebojok. De, da·alni second-ni video-de iarangan, nisogipa sakantiko mitela.